ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܗܘܝܐ ܥܡ ܟܠܢ، ܟܕ ܐܕܝܘܡ ܒܕܐܗܐ ܝܘܡܐ ܒܪܝܟܐ ܘܩܕܝܫܐ ܕܝܠܗ ܒܗܘܝܐ ܚܕܒܫܒܐ ܘܚܕܒܫܒܐ ܕܐܪܒܥܐ ܕܫܠܝܚ̈ܐ ܝܢ رسل، ܝܢ apostles. ܘܐܝܢܝ ܕܐܝܟ ܡܘܕܟܪܐ ܒܙܐ ܩܫܝܫܐ ܢܝܢܘܣ ܐܕܝܘܡ ܡܘܕܟܪܐ ܫܡܢ̈ܐ ܕܥܢܝ̈ܕܐ ܕܒܢܝ̈ ܡܪܥܝܬܢ، ܗܪ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܙܐ ܛܠܒܐ ܠܝ ܡܢ ܟܗܢ̈ܐ ܟܠܗ ܕܘܦܪܟܝܐ، ܕܐܢܐ ܒܙܒܘܢܘܬܐ ܥܒܕܐ ܝܘܢ ܚܠܡܬܐ ܓܘܗ، ܩܕ ܡܕܟܪܝ ܠܗܘܢ ܫܡܢ̈ܐ ܕܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܚܫ ܠܗܘܢ ܒܚܕ ܡܘܬܐ ܠܐ ܣܦܝܪܐ، ܒܟܠܘܟܘܢ ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܚܙܐ ܠܘܟܘܢ ܡܦܩܥܬܐ ܕܥܘܡܪܐ، ܐܝܢܝ ܕܪܒܐ ܡܢ ܓܢܬ̈ܐ ܡܘܢܝܚ ܠܗܘܢ، ܪܒܐ ܡܢܗ ܝܢܐ ܕܘܪ̈ܒܢܐ. ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܩܕ ܪܒܐ ܡܢܘܟܘܢ ܙܐ ܫܡܥ ܠܘܟܘܢ ܗܡܙܡܬܐ ܕܪܥܝܘܬܐ ܕܝܗܝ ܡܢ ܥܕܬܐ، ܕܐܟܝ استنكار ܥܒܕ ܠܗܘܢ ܒܚܕ ܠܫܢܐ ܪܒܐ ܩܫܝܐ، ܡܢܕܝ ܕܩܘܡ ܠܗ ܓܘ ܥܕܬܐ ܕܝܗܝ ܬܡܐ. ܡܢܕܝ ܡܦܫܡܢܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܝܟ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܗܠܒܬ ܩܐ ܕܝܢ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ، ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܩܘܡܐ ܝܢܐ ܠܐ ܝܢܐ ܩܪܝܒܝ̈ܐ ܘܠܐ ܝܢܐ ܐܡܪܚ ܚܕܬܐ. ܐܗܐ ܡܦܩܥܬܐ ܕܗܘܐ ܠܗ ܗܘܝܐ ܝܢܐ ܡܢ ܩܕܡ ܥܕܢܐ، ܘܕܐܢܝ ܫܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܝܐ، ܐܢܐ ܓܢܬ̈ܐ ܕܡܘܢܝܚ ܠܗܘܢ ممكن ܝܗܘܐ 20 ܙܘܕܐ ܒܨܘܪܐ، ܡܪܝܐ ܡܢܝܚ ܠܗܘܢ، ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܗܘ ܕܡܐ ܕܝܗܝ ܕܬܘܦܚ ܠܗܘܢ، ܝܠܗ ܣܗܕܘܬܐ ܩܐ ܕܝܗܝ، ܐܝܟ ܕܐܢܝ ܣܗܕ̈ܐ ܘܩܕܝܫ̈ܐ ܕܡܘܢܝܚ ܠܗܘܢ. ܣܒܒ ܐܢܐ ܐܢܫ̈ܐ ܚܝܫܐ ܝܗܘܘ ܠܥܘܡܪܐ ܩܕ ܫܡܥܝ ܗܘܘ ܪ̈ܙܐ، ܩܕ ܩܪܒܝ ܗܘܘ ܩܘܪܒܢܐ، ܫܡܥܝ ܗܘܘ ܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ. ܐܝܢܐ ܠܐ ܝܗܘܘ ܒܝܕܥܝܐ ܩܕ ܓܘ ܕܗܝ ܪܦܦܐ ܚܝܝܗܝ ܒܬ ܦܝܫܝ ܗܘܘ ܫܩܝܠܐ. ܗܕܟܐ ܝܠܗ، ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܕܩܘܡܐ ܝܠܗ، ܝܠܗ ܡܪܥܫܬܐ ܩܐ ܟܠܢ. ܝܠܗ ܡܪܥܫܬܐ ܩܐ ܟܠܢ ܩܕ ܐܚܢܢ ܓܘ ܪܦܦܐ ܕܠܐ ܣܦܪܚ ܒܬ ܡܝܬܚ. ܓܘ ܪܦܦܐ ܕܠܐ ܣܦܪܬ ܒܬ ܡܝܬܬ، ܒܬ ܡܝܬܬ ܘܒܬ ܡܝܬܚ. ممكن ܒܩܛܠܐ ܐܝܟ ܕܐܗܐ، ممكن ܒaccident، ممكن ܐܗܘܠܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܪܢܫܐ ܗܡܫܐ ܓܪܓ ܗܘܐ ܪܓܝܫܐ ܘܗܘܐ ܙܗܝܪܐ، ܣܒܒ ܠܐ ܝܘܚ ܒܝܕܥܝܐ ܓܘ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܕܐܝܡܢ ܕܩܘܡܐ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܥܠ ܚܝ̈ܐ ܕܝܢ. ܐܝܢܐ ܩܐ ܕܝܢ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ، ܗܕܟܐ ܡܘܬܐ ܝܢ ܟܠ ܡܘܬܐ ܕܗܘܐ ܒܕܘܙܘܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܡܙܕܝܢܐ ܝܢ ܡܚܓܠܢܐ. ܣܒܒ ܡܪܐ ܕܝܢ ܝܠܗ ܡܫܝܚܐ ܒܓܢܗ، ܩܘܒܠ ܠܗ ܚܫܐ ܘܓܘܢܓܪܐ ܘܡܘܬܐ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܝܢ. ܘܩܐ ܕܝܢ ܐܡܝܪܗ ܡܢܝ ܒܣܡܐ ܠܗ ܕܐܬܐ ܒܬܪܝ ܫܩܠ ܙܩܝܦܗ، ܛܥܢ ܠܗ ܙܩܝܦܗ ܘܐܬܐ ܒܬܪܝ. ܗܢܐ ܘܕܝܢ ܒܬ ܥܒܪܬ ܓܘ ܟܠܗ ܐܗܘܠܬܐ ܕܪܕܘܦܝܐ، ܕܟܡܪ̈ܝܬܐ، ܕاضطهادات، ܕpersecutions، ܕܩܛܠ̈ܐ، ܒܬ ܐܬܬ ܐܠܗ ܩܕ ܡܛܬ ܠܡܠܟܘܬܐ ܐܒܕܝܢܝܬܐ. ܓܘ ܬܫܥܝܬܐ ܕܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ ܒܙܒܢܐ ܕܡܪܝ ܫܡܥܘܢ ܒܪ ܨܒܥ̈ܐ، ܫܢܬܐ 300 ܘܠܥܠ، ܐܚܢܢ ܐܝܟ ܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ، ممكن ܪܒܐ ܡܢܘܟܘܢ ܠܐ ܝܕܥܝܬܘܢ. ܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ ܕܝܢ ܩܐ 40 ܫܢ̈ܐ، 40 ܫܢ̈ܐ ܕܠܐ ܟܠܝܬܐ، 40 ܫܢ̈ܐ ܕܠܐ ܟܠܝܬܐ ܥܕܬܐ ܝܗܘܐ مضطهدة. ܟܐ ܩܛܠܝ ܗܘܘ ܡܢ ܓܘܗ. ܐܝܓܗ ܝܗܘܐ ܦܪ̈ܣܝܐ، ܐܝܪ̈ܢܝܐ ܕܗܕܝܐ، ܐܢܝ ܟܐ ܚܟܡܝ ܗܘܘ ܓܘ ܕܗܝ ܕܘܟܐ ܕܐܚܢܢ ܝܚ ܗܘܐ. 40 ܫܢ̈ܐ ܕܠܐ انقطاع، ܠܐ cease، ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܝܠܗ. 40 ܫܢ̈ܐ ܒܬܪ ܐܚܕܕܐ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܩܛܠܐ ܓܘ ܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ. ܐܝܢܐ ܐܝܟܐ ܝܢܐ ܐܢܝ ܕܩܛܠ ܠܗܘܢ ܩܐ ܕܝܢ؟ ܬܠܩ ܠܗܘܢ، ܚܫ ܠܗܘܢ. ܘܥܕܬܐ ܗܠ ܐܕܝܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ. ܩܛܠ ܠܗܘܢ ܩܐ ܡܪܝ ܫܡܥܘܢ ܒܪ ܨܒܥ̈ܐ، ܨܠܘܬܗ ܡܛܝܐ ܩܐ ܕܝܢ، ܗܐ. ܐܝܟ ܚܕ ܩܬܘܠܝܩܐ، ܣܒܒ ܫܡܐ ܕܦܛܪܝܪܟܐ ܓܠܝܬܐ ܝܗܘܐ. ܐܝܟ ܚܕ ܩܬܘܠܝܩܐ ܡܝܬ ܠܗ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܡܫܝܚܐ. ܐܝܢܐ ܐܝܟܐ ܝܢܐ ܩܛܘ̈ܠܐ ܕܝܗ؟ ܗܘ ܩܘܒܠ ܠܗ ܟܠܝܠܐ ܕܣܗܕܘܬܐ، ܘܐܢܝ ܢܘܪܐ ܕܠܥܠܡ. ܪܒܐ ܓܢ̈ܐ ܟܐ ܐܡܪܢ ܡܢ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ ܒܬ ܦܝܫܝ ܩܛܝܠܐ، ܒܬ ܩܛܠܝ ܡܢ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ. ܐܢ ܝܢܐ ܡܢ ܬܘܕܝܬ̈ܐ ܠܐ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܒܬ ܩܛܠܝ ܩܐ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ. ܐܝܢܐ ܩܐ ܟܪܣܛܝܢܘܬܐ، ܩܐ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ ܒܬ ܩܛܠܝ، ܐܝܢܐ ܩܐ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܕܝܠܗ Christ، ܕܝܠܗ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ ܚܝܐ، ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܡܨܝ ܩܛܠܝ. ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܒܫܡܐ ܕܡܪܢ ܒܬ ܦܝܫܝ ܩܛܝܠܐ، ܒܬ ܐܙܠܝ ܠܗܝ ܕܘܟܐ ܕܡܪܢ ܝܠܗ. ܐܝܢܐ ܩܐ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܡܝܬ ܠܗ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܝܢ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ ܘܣܩܠܗ ܘܝܬܒܠܗ ܡܢ ܝܡܝܢܐ ܕܐܠܗܐ، ܐܚܪܢܐ ܡܘܬܐ ܠܐ ܚܟܡ ܥܠܗ. So ܐܢܐ ܐܢܫ̈ܐ ܕܥܒܕ ܠܗܘܢ ܐܗܐ ܫܘܠܐ، ܡܘܦܩܝ ܠܗܘܢ ܘܩܛܠ ܠܗܘܢ، ܐܝܟ ܕܗܘܐ ܠܗܘܢ ܥܕܢܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܒܫܢ̈ܐ ܕܥܒܪ ܕܗܘܐ ܩܘܘܡܐ ܝܠܗ ܐܝܡܢ ܫܘܠܛܢܐ ܢܦܠ ܠܗ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܝܢ ܓܘ ܥܝܪܩ. ܪܒܐ ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ ܩܛܠ ܠܗܘܢ ܩܐ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ، ܡܘܦܩܝ ܠܗܘܢ ܥܘܡܪ̈ܢܐ. ܠܐ ܥܓܒܚ ܩܕ ܐܝܬ ܗܘܐ ܡܢܝܗܝ ܬܘܒ ܠܗܘܢ، ܗܪ ܡܢ ܡܫܠܡܢ̈ܐ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܡܢܝܗܝ ܕܥܪ ܠܗܘܢ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܡܢܝܗܝ ܦܝܫ ܠܗܘܢ ܩܒܝܠܐ ܘܡܘܪܫܐ. ܒܬ ܚܓܠܚ ܐܝܡܢ ܕܚܙܚ ܚܕ ܡܢ ܕܘܥܫ ܩܕ ܕܝܪܐ ܗܘܝܐ ܟܪܣܛܝܢܐ. ܝܥܓܒܚ. ܘܐܢ ܗܘܝܐ ܒܘܬ ܕܝܢ ܐܚܢܢ ܒܬ ܦܪܡܚ ܠܗ. ܐܝܢܐ ܡܫܝܚܐ ܠܐ ܝܠܗ ܗܕܟ. ܠܘܬ ܡܫܝܚܐ، ܠܓܒܐ ܕܡܫܝܚܐ، ܟܠ ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܕܥܪ ܘܗܡܢ ܒܫܡܐ ܕܐܠܗܐ ܚܝܐ، ܒܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܒܬ ܦܐܫ ܦܘܚܠܐ. ܐܚܢܢ، ܐܝܡܢ ܒܫܡܥܐ ܝܘܚ ܐܢܐ ܡܦܩܥܝܬ̈ܐ ܕܝܢܐ ܗܘܝܐ ܘܩܛܠܬܐ ܕܟܪ̈ܣܛܝܢܐ، ܐܢ ܗܘ ܐܢܫܐ ܕܝܠܗ ܒܩܛܠܐ ܠܐ ܗܘܐ ܡܝܬܐ ܕܒܩܚ ܠܗ، ܐܚܢܢ ܕܝܘܚ ܒܫܡܐ ܕܟܪ̈ܣܛܝܢܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، ܫܪܚ ܦܪܡܐ ܚܕܟܡܐ ܡܢ ܩܛܥܬ̈ܐ ܕܦܓܪܐ ܕܝܗ، ܒܬ ܥܒܕܚ ܠܗ ܪܫܘܠܐ. ܣܒܒ ܡܘܕܝ ܐܝܬܢ ܓܘܢ؟ كراهية. ܐܝܬܢ ܣܢܝܬܐ. ܟܐ ܚܫܒܚ ܩܕ ܐܚܢܢ ܒܥܒܕܐ ܝܘܚ ܚܕ ܫܘܠܐ ܛܒܐ، ܐܢ ܗܘ ܐܢܫܐ ܕܩܛܠ ܠܗ ܩܐ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ، ܐܢ ܝܠܗ ܡܫܠܡܢܐ، ܐܢ ܝܠܗ ܝܗܘܕܝܐ، ܐܢ ܡܘܕܝ ܕܝܠܗ، ܐܢ ܩܛܠܚ ܠܗ ܐܚܢܢ ܒܥܒܕܐ ܝܘܚ ܚܕ ܫܘܠܐ ܐܪܘܢܐ ܒܥܒܕܐ ܝܘܚ. ܐܝܟ ܐܢ ܐܚܢܢ ܒܐܡܪܐ ܝܘܚ ܩܐ ܐܠܗܐ، ܬܘܠܐ ܕܝܘܟ ܝܐ ܡܪܝܐ ܐܚܢܢ ܒܬ ܫܩܠܚ ܠܗ. ܐܠܗܐ ܠܐ ܒܥܝ ܠܗ ܗܘ ܡܢܕܝ. ܘܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܩܒܠ ܠܗ ܗܘ ܡܢܕܝ. ܐܕܝܘܡ ܫܡܥ ܠܘܟܘܢ ܓܘ ܠܘܩܐ ܐܝܡܢ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܡܪܝ ܠܘܩܐ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܡܢ ܦܘܡܐ ܕܡܪܢ، ܐܕܝܘܡ ܗܘܐ ܠܗ ܗܝ وعظة، ܗܝ وعظة ܡܥܓܒܢܬܐ، Sermon on the Mount ܟܐ ܩܪܝ ܠܗ. ܗܝ ܗܡܙܡܬܐ ܕܝܠܗ ܥܠ ܛܘܪܐ، ܡܬܝ ܟܬܒ ܠܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܘܠܐܟܐ ܠܘܩܐ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܓܘ ܕܫܬܐ ܝܗܘܐ ܡܫܝܚܐ ܟܠܝܐ، ܓܘ ܚܕ ܐܡܪܚ ܚܕ ܕܘܟܐ ܕܓܠܐ ܝܗܘܐ، ܟܠܝܐ ܝܗܘܐ ܡܫܝܚܐ ܬܡܐ ܡܟܪܘܙܐ ܝܗܘܐ ܩܐ ܕܝܗ، ܒܝܗܒܠܗ ܐܢܐ ܗܡܙܡܢ̈ܐ. ܐܢܐ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܝܠܗ ܒܢܝܬܐ ܥܠܝܗܝ ܡܠܟܘܬܐ ܪܘܚܢܝܬܐ ܕܚܕ ܒܪܢܫܐ ܒܥܐ ܥܒܪ ܓܘܗ. ܘܚܕ ܡܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܐܡܝܪܐ ܝܠܗ ܡܪܢ، ܐܡܝܪܗ ܡܚܒܘܢ ܕܫܡܢܘܟܘܢ. ܡܚܒܘܢ ܕܫܡܢܘܟܘܢ. ܒܪܟܘܢ ܩܐ ܕܐܢܝ ܕܠܝܛܝ ܠܘܟܘܢ. ܥܒܘܕܘܢ ܨܦܝܘܬܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܕܣܢܝ ܠܘܟܘܢ. ܥܒܘܕܘܢ ܨܦܝܘܬܐ. ܐܢܐ ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ، ܠܐ ܝܘܢ ܒܝܕܥܝܐ، ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܐܢ ܐܗܐ ܐܢܫܐ ܕܥܒܕ ܠܗ ܐܗܐ ܫܘܠܐ ܓܘ ܣܘܪܝܐ ܐܢ ܗܘܝܐ ܦܝܫܐ، ܒܠܟܐ ܥܕܬܐ ܒܬ ܦܚܠܐ ܗܘܐ ܠܗ، ܥܕܬܐ ܕܝܗ، ܒܠܟܐ ܒܬ ܦܚܠܐ ܗܘܐ، ܐܡܪܝ ܗܘܐ ܐܠܗܐ ܦܚܠ ܠܘܟ. ܣܒܒ ܟܪܣܛܝܢܘܬܐ ܗܕܟܐ ܝܠܗ. ܟܪܣܛܝܢܘܬܐ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܟܐ ܡܠܦܐ. So ܐܢܐ ܛܘܒ̈ܐ ܕܝܗܒܐ ܠܗ ܐܕܝܘܡ ܡܫܝܚܐ، ܐܗܐ ܡܠܦܢܘܬܐ ܕܡܪܢ ܩܡ ܝܗܒܠ ܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܡܬܝ، ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܡܬܝ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܐܚܟܝ ܬܫܥܐ ܛܘܒ̈ܐ، ܬܫܥܐ blessings ܒܝܗܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ، تطويبات، ܬܫܥܐ ܒܝܗܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ. ܐܝܢܐ ܠܘܩܐ ܐܝܡܢ ܕܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܗܪ ܡܢ ܦܘܡܐ ܕܡܪܢ، ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܐܪܒܥܐ ܛܘܒ̈ܐ ܘܐܪܒܥܐ ܘܝ̈ܐ. ܘܝ ܐܠܘܟܘܢ ܙܢܓܝܢ̈ܐ، ܕܩܘܒܠ ܠܘܟܘܢ ܝܗܒܠܬܐ ܕܠܒܐ، ܝܥܢܝ ܒܢܐ ܠܘܟܘܢ ܥܠ ܙܘܙ̈ܐ ܕܐܝܬ ܠܘܟܘܢ، ܘܝ ܐܠܘܟܘܢ. ܒܚܫܒܐ ܝܬܘܢ ܗܘ ܙܘܙ̈ܐ ܒܬ ܗܝܪܘܟܘܢ، ܠܐ ܒܢܐ ܠܘܟܘܢ ܥܠ ܐܠܗܐ. ܘܝ ܐܠܘܟܘܢ ܐܢܝ ܕܓܚܟܐ ܝܬܘܢ ܗܕܝܐ. ܪܒܐ ܡܢ ܝܗܘܕܝ̈ܐ، ܐܝܡܢ ܡܫܝܚܐ ܝܗܘܐ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ، ܓܚܟ ܠܗܘܢ ܒܝܗ. ܒܬ ܒܟܝܬܘܢ، ܒܬ ܥܒܕܝܬܘܢ ܬܥܙܝܐ. ܘܝ، ܐܪܒܥܐ ܘܝ̈ܐ ܝܗܒܠܗ ܡܪܢ ܩܐ ܕܝܢ. ܐܝܢܐ ܐܚܪܢܐ ܝܢܐ ܛܘܒܐ ܠܡܣܟܢ̈ܐ ܕܝܢܐ ܒܪܘܚܐ. ܘܡܬܝ ܒܟܬܒܐ ܛܘܒܐ ܠܥܒܕܢ̈ܐ ܕܬܥܙܝܐ، ܛܘܒܐ ܠܡܪ̈ܚܡܢܐ، ܐܠܗܐ ܒܬ ܗܘܐ ܪ̈ܚܡܐ. So ܐܗܐ موعظة ܕܝܗܒܠܗ ܡܫܝܚܐ ܩܐ ܕܝܢ، ܐܗܐ sermon ܩܕ ܝܗܒܠܗ ܡܫܝܚܐ ܩܐ ܕܝܢ، ܕܘܙܘܬܐ ܝܠܗ ܟܐ ܩܪܝ ܠܗ the Golden Rule، ܟܐ ܩܪܝ ܠܗ ܚܕ ܡܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܐܡܝܪܗ ܡܫܝܚܐ، ܕܐܡܝܪܗ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܒܣܡܐ ܠܘܟܘܢ ܥܒܕܝ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܒܢܝ̈ܢܫܐ، ܗܕܟܐ ܐܘܦ ܐܚܬܘܢ ܥܒܘܕܘܢ ܩܐ ܕܝܗܝ. ܫܡܥܡܘܢ ܝܠܗ ܐܡܝܪܗ، ܡܘ ܐܡܝܪܗ ܡܫܝܚܐ، ܩܐ ܕܝܝ ܘܩܐ ܕܝܘܟܘܢ. ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܒܣܡܐ ܠܘܟ ܘܒܣܡܐ ܠܟܝ ܕܚܕ ܐܢܫܐ ܥܒܕ ܩܐ ܕܝܘܟ ܝܢ ܩܐ ܕܝܟܝ، ܐܘܦ ܐܢܬ ܗܪ ܗܕܟܐ ܡܕܪ ܩܐ ܕܝܗ. ܐܗܐ ܝܠܗ القاعدة الذهبية ܝܩܪܐ. ܐܢ ܚܕ ܐܢܫܐ ܥܒܕ ܨܦܝܘܬܐ ܩܐ ܕܝܘܟ، ܐܢܬ ܠܐ ܡܨܬ ܦܪܥܬ ܠܗ ܒܒܝܫܬܐ. ܘܩܡ ܡܠܦ ܠܢ ܪܫ ܕܐܢ ܐܕܝܘܡ ܓܘ ܕܐܗܐ موعظة ܡܪܢ، ܩܕ ܐܢ ܚܕ ܐܢܫܐ ܥܒܕ ܒܝܫܬܐ ܩܐ ܕܝܘܟ، ܐܢܬ ܠܐ ܡܨܬ ܥܒܕܬ ܒܝܫܬܐ ܩܐ ܕܝܗ. ܐܢܬ ܓܪܓ ܥܒܕܬ ܛܒܬܐ ܩܐ ܕܝܗ. ܓܪܓ ܥܒܕܬ ܛܒܬܐ، ܨܦܝܘܬܐ ܓܪܓ ܥܒܕܬ ܩܐ ܕܝܗ. ܐܢ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܐܡܪ ܩܐ ܕܝܘܟ، ܐܢ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܡܬܒ ܩܡ ܐܘܪܚܘܟ، ܐܢ ܟܠ ܗܡܙܡܬܐ ܕܐܡܪ ܐܠܘܟ ܘܝܢ ܐܠܟܝ، ܓܘ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܐܡܪܝ ܩܐ ܕܝܘܟ ܝܢ ܩܐ ܕܝܟܝ، ܟܪܣܛܝܢܘܬܐ ܐܝܐ ܝܠܗ ܡܠܘܦܢ. ܕܐܢܬ ܒܬ ܦܪܥܬ ܛܒܬܐ ܡܢ ܓܒܐ ܕܕܐܝܢ. ܡܨܚ؟ So ܐܝܐ ܝܠܗ ܒܘܩܪܐ. ܡܨܚ ܥܒܕܚ ܛܒܬܐ ܩܐ ܕܣܢܝ ܠܢ؟ ܡܨܚ ܥܒܕܚ ܨܦܝܘܬܐ ܩܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܡܘܡܪܥܢ ܝܠܗ؟ ܡܨܚ ܥܒܕܚ ܚܕ ܡܢܕܝ ܛܒܐ ܘܗܝܪܚ ܩܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܝܕܥܚ ܩܕ ܐܗܐ ܐܢܫܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܐܠܢ ܘܡܘܢܦܠ ܠܢ ܝܠܗ ܓܘ ܗܘܠܬܐ ܪܒܐ، ܡܨܚ ܥܒܕܚ ܨܦܝܘܬܐ ܩܐ ܕܗܘ ܐܢܫܐ ܝܢ ܩܐ ܕܗܝ ܒܟܬܐ ܝܢ ܠܐ؟ ܫܡܥܡܘܢ ܡܫܝܚܐ ܡܘ ܐܡܝܪܗ. ܗܠܒܬ ܚܕ ܡܢ ܡܠܦܢ̈ܐ ܪ̈ܒܢܐ ܕܝܠܗ ܗܘܝܐ ܓܘ ܥܕܬܐ ܩܬܘܠܝܩܝܬܐ ܒܫܢܬܐ ܕ1400، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܚܕܐ ܗܡܙܡܬܐ ܪܒܐ ܫܦܝܪܬܐ. ܩܕ ܗܠܒܬ ܒܘܬ ܕܝܢ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ، ܕܡܨܚ ܩܒܠܚ، ܦܚܠܚ، ܫܒܩܚ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܐܢ ܒܥܝܬܘܢ، ܐܢ ܓܪܒܝܬܘܢ ܩܕ follow ܥܒܕܝܬܘܢ ܝܠܗ ܩܐ ܡܫܝܚܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܕܘܢܝܐ، ܕܟܘܪܘܢ ܪܒܐ ܕܡܥ̈ܐ ܒܬ ܡܓܪܝܬܘܢ. ܪܒܐ ܕܡܥ̈ܐ ܒܬ ܡܓܪܝܬܘܢ. ܟܡܐ ܡܢܘܟܘܢ ܘܟܡܐ ܡܢܢ ܚܕ ܝܘܡܐ ܒܚܕ ܬܠܝܦܘܢ ܫܩܝܠܐ ܝܠܗ ܚܕ ܐܢܫܐ ܝܢ ܚܕܐ ܒܟܬܐ، ܡܘܚܒܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܗܘ ܐܢܫܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܫܒܝܩܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܕܠܐ ܝܠܗ ܐܡܝܪܐ ܩܐ ܕܝܗ. ܘܠܐ ܝܠܗ ܫܒܝܩܬܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܕܠܐ ܝܠܗ ܐܡܝܪܬܐ ܩܐ ܕܗܘ ܐܢܫܐ ܝܢ ܩܐ ܕܗܝ ܒܟܬܐ. ܕܝܪܐ ܝܠܗ ܗܘ ܐܢܫܐ ܬܝܒܐ ܟܕ ܠܐ ܝܗܘܐ ܣܦܝܪܐ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܒܬ ܐܬܝ ܗܘܐ ܐܠܗ. ܕܝܪܐ ܝܠܗ ܣܒܒ ܝܠܗ ܟܪܣܛܝܢܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܡܨܝܐ ܓܘܘܒ، ܐܝܢܐ ܕܝܪܐ ܝܠܗ ܓܘ ܒܝܬܐ ܒܕܡܥ̈ܐ ܕܥܝܢ̈ܐ ܒܟܝܐ، ܒܟܝܐ، ܒܟܝܐ. ܩܡܘ ܝܐ ܡܪܝܐ؟ ܠܐ ܝܢ ܗܘܐ ܣܦܝܪܐ ܡܢ ܐܚܘܢܝ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܐܡܪ ܗܘܐ ܠܗ. ܠܐ ܝܢ ܗܘܐ ܣܦܝܪܐ ܡܢ ܕܐܗܐ ܒܟܬܐ ܩܕ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܐܡܪܐ ܗܘܐ ܠܗ ܩܐ ܕܝܝ. ܠܐ ܝܢ ܗܘܐ ܣܦܝܪܐ ܡܢ ܕܐܗܐ ܐܢܫܐ ܩܕ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܐܡܪ ܗܘܐ ܠܗ ܩܐ ܕܝܝ. ܒܩܝܕܐ ܝܠܗ ܡܢ ܓܘܐ ܚܕ ܟܪܣܛܝܢܐ. ܒܩܝܕܐ ܝܠܗ ܡܢ ܓܘܐ، ܒܟܝܐ ܝܠܗ ܡܢ ܓܘܐ. ܐܝܢܐ ܡܢ ܕܗܝ ܦܬܐ ܐܚܪܬܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܚܩܪܐ ܩܐ ܫܡܘܟ ܝܐ ܡܪܝܐ. ܐܢܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܥܠܡܐ ܦܝܫܐ ܝܘܢ اضطهاد ܥܒܝܕܐ، ܦܝܫܐ ܝܘܢ ܟܡܪܐ، ܦܝܫܐ ܝܘܢ ܡܘܣܠܝܐ، ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܠܐ ܒܣܝܡ̈ܐ ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ ܩܐ ܕܝܝ، ܐܝܢܐ ܗܝ ܥܕܢܐ ܚܩܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܝ ܘܪܘܡܪܡܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܝ، ܣܒܒ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܪܢ، ܛܘܒܐ ܠܘܟܘܢ ܣܒܒ ܗܩܘܟܘܢ ܙܘܕܐ ܝܠܗ ܓܘ ܫܡܝܐ. ܟܡܐ ܡܢܘܟܘܢ ܒܠܟܐ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܬܝܐ ܝܢܐ ܒܪܝܫܐ؟ ܡܢ ܒܪܘܢܐ ܕܓܢܘܟ، ܡܢ ܒܪܬܐ ܕܓܢܟܝ. ܡܘܩܡܐ ܝܬܘܢ ܒܢܘܢ̈ܐ ܘܒܢܬ̈ܐ، ܟܟܝܚܐ ܝܬܘܢ ܐܠܗ. ܐܬܝܬܐ ܝܠܗ ܚܕܐ ܥܕܢܐ، ܗܘ ܒܪܘܢܐ ܝܢ ܗܝ ܒܪܬܐ ܓܘ ܦܬܐ ܕܝܡܗ، ܓܘ ܦܬܐ ܕܒܒܗ، ܐܡܝܪܐ ܝܢܐ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܫܪ̈ܝܚܐ. ܩܕ ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܗܘ ܒܒܐ ܘܗܝ ܝܡܐ ܠܐ ܝܢܐ ܡܨܝܐ ܓܘܘܒܝ. ܩܝܕܐ ܝܢܐ ܡܢ ܓܘܐ ܣܒܒ ܒܢܘܢ̈ܐ ܝܢܐ. ܐܝܢܐ ܡܢ ܕܗܝ ܦܬܐ ܐܚܪܬܐ ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ، ܐܗܐ ܟܟܚܐ ܟܟܝܚ ܠܝ ܡܢ ܒܪܘܢܝ، ܐܗܐ ܟܟܚܐ ܟܟܝܚ ܠܝ ܐܢܐ ܡܢ ܒܪܬܝ، ܗܕܟܐ ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ ܩܐ ܕܝܝ. So ܟܪܣܛܝܢܘܬܐ ܝܠܗ ܒܕܗܝ ܕܡܝܬܐ، ܡܘܚܒ̈ܝ. ܩܕ ܐܬܝ ܥܒܕܬ follow، تتبع المسيح، ܒܬ ܡܓܪܝܬ ܪܒܐ، ܪܒܐ دموع، ܪܒܐ tears ܒܬ ܐܬܝ ܡܢ ܥܝܢ̈ܐ ܕܝܘܟ. ܒܥܝܬ ܠܗ ܐܝܐ ܟܪܣܛܝܢܘܬܐ ܝܢ ܠܐ؟ So ܒܘܩܪܐ ܗܘ ܒܬ ܗܘܐ، ܒܥܝܚ ܗܘܚ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ ܝܢ ܠܐ ܒܥܝܚ ܗܘܚ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ؟ ܘܐܚܢܢ ܝܘܚ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ. ܐܝܢܐ ܝܘܚ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ ܡܓܕ ܫܪܝܪ̈ܐ؟ ܐܢܐ ܒܘܬ ܓܢܝ ܒܐܡܪܐ، ܝܘܚ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ ܡܓܕ ܩܕ ܐܘ ܡܢܕܝ ܕܡܫܝܚܐ ܩܡ ܡܠܦ ܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܒܥܒܕܐ ܝܘܚ؟ ܣܒܒ ܟܪܣܛܝܢܘܬܐ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܐܡܪܢ ܠܘܟܘܢ ܟܪܣܛܝܢܘܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܕܐܢܐ ܐܚܟܝ nominal ܗܘܢ، سطحي، superficial ܝܠܗ ܗܝܡܢܘܬܐ ܕܝܝ، سطحية. ܠܐ ܝܠܗ ܕܐܚܟܝ ܐܡܪܢ ܐܢܐ ܒܒܝ ܘܝܡܝ ܡܘܡܕܝ ܝܢܐ، ܗܐ ܝܐܙܠܢ ܥܘܡܪܐ ܩܪܒܢ ܩܘܪܒܢܐ. ܐܢ ܟܠ ܝܘܡܐ ܩܪܒܬ ܩܘܪܒܢܐ، ܠܐ ܟܠ ܚܕܒܫܒܐ، ܗܐ؟ ܐܢ ܟܠ ܝܘܡܐ ܩܪܒܬ ܩܘܪܒܢܐ، ܐܝܢܐ ܠܐ ܝܘܬ ܛܒܘܩܐ، ܠܐ ܐܢܬ ܘܠܐ ܐܢܐ، ܐܘ ܡܢܕܝ ܕܡܫܝܚܐ ܩܡ ܦܩܕ ܠܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܠܐ ܝܘܚ ܐܚܢܢ ܒܓܘܓܐ ܒܕܗܘ ܡܢܕܝ ܕܡܫܝܚܐ ܩܡ ܡܠܦ ܠܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܗܘ ܩܘܪܒܢܐ ܠܐ ܦܝܕ ܠܢ. ܡܘܕܝ ܦܝܕܐ ܝܠܗ ܐܚܢܢ ܪܒܐ ܡܢܢ، ܠܐ ܝܘܢ ܒܐܡܪܐ ܩܐ ܕܝܘܟ، ܪܒܐ ܡܢܢ، ܟܐ ܩܪܒܚ ܩܘܪܒܢܐ ܘܐܚܢܢ ܬܝܒܐ ܚܕ ܠܦܢܐ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ، ܫܠܡܐ ܚܕ ܠܗܘ ܐܚܪܢܐ ܠܐ ܕܐܟܝ. ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ ܓܘ ܝܘܡܐ ܕܥܒܪ، ܚܕܒܫܒܐ ܕܥܒܪ، ܝܬܝܐ ܥܕܢܐ ܕܫܠܡܐ ܟܐ ܓܫܩܢ ܕܝܠܗ ܠܦܢܝ، ܠܐ ܗܘܐ ܣܢܢ ܠܗ، ܐܢܐ ܫܠܡܐ ܠܐ ܝܗܒܢ ܩܐ ܕܝܗ. ܟܐ ܦܠܛܚ ܡܢ ܥܘܡܪܐ، ܝܢ ܡܢ ܪܙܐ ܝܢ ܡܢ ܐܘܢܐ، ܟܐ ܩܪܒܚ ܩܘܪܒܢܐ، ܦܠܛܚ ܚܪܝܫܐ، ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܫܪܚ ܥܒܕܚ ܠܗ ܗܡܙܡܬܐ. ܟܐ ܫܪܚ ܗܡܙܘܡܐ. ܘܐܢ ܚܕ ܐܢܫܐ ܡܘܟܪܒܢ ܝܠܗ، ممكن ܐܘܦ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܠܐ ܒܣܝܡ̈ܐ ܒܬ ܦܠܛܝ ܡܢ ܦܘܡܢ، ܟܕ ܐܚܢܢ من شوية، ܩܡ ܦܠܓܐ ܣܥܬ، ܦܓܪܐ ܘܕܡܐ ܕܡܪܢ ܬܘܠܝ ܓܘ ܦܘܡܢ، ܘܫܪܝ ܠܗ ܦܓܪܐ ܕܡܪܢ ܘܕܡܐ ܕܡܪܢ ܓܘ ܪܘܚܢ. So ܐܢ ܟܠ ܝܘܡܐ ܩܪܒܢ ܩܘܪܒܢܐ ܐܢܐ، ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܥܒܕܐ comply، ܠܐ ܝܘܢ ܒܓܘܓܐ، ܠܐ ܝܘܢ تطبيق ܥܒܕܐ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܡܫܝܚܐ ܩܡ ܐܡܪ ܠܝ، ܠܝܬ ܠܝ علاقة ܡܢ ܡܫܝܚܐ، ܘܗܝܡܢ ܚܬܪܓܡ ܘܩܛܥܝ، ܗܘ ܩܘܪܒܢܐ ܠܐ ܥܒܕ ܗܝܟ ܡܢܕܝ، ܠܐ ܩܐ ܕܝܝ ܘܠܐ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ. ܠܐ ܩܐ ܕܝܝ ܘܠܐ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ. ܐܝܟ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܪܝ ܢܪܣܝ ܟܢܪܐ ܕܪܘܚܐ ܡܠܦܢܐ، ܐܢܫܐ ܛܥܡ ܡܢܗ، ܫܩܠ ܡܢܗ ܚܕ ܒܣܪܐ، ܒܣܪܐ ܝܥܢܝ ܚܕ ܩܛܥܐ ܣܘܪ، ܩܐ ܕܗܘ ܕܝܠܗ ܡܗܘܡܢܐ ܝܗܘܐ ܢܘܗܪܐ، ܝܗܘܐ light، ܝܗܘܐ ܒܗܪܐ، ܝܗܘܐ نور، ܩܐ ܕܗܘ ܕܝܠܗ ܡܗܘܡܢܐ ܕܩܪܒ ܩܘܪܒܢܐ. ܐܝܢܐ ܩܐ ܕܗܘ ܕܠܐ ܝܠܗ ܡܗܘܡܢܐ ܘܠܐ طبق، ܝܗܘܐ ܢܘܪܐ. ܦܪܝܫܐ ܝܢܐ ܬܪܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܢܘܗܪܐ ܘܢܘܪܐ. ܬܪܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܦܪܝܫܐ ܝܢܐ. So ܒܘܩܪܢ ܗܡܫܐ ܒܬ ܗܘܐ، ܗܠ ܐܝܡܢ ܐܢܐ ܐܝܟ ܟܪܣܛܝܢܐ ܒܬ ܟܠܢ ܓܘ ܪܩܝ ܕܓܢܝ؟ ܗܠ ܐܝܡܢ ܒܬ ܟܠܢ ܠܐ ܡܨܝܐ ܦܚܠܢ؟ ܗܠ ܐܝܡܢ ܒܬ ܣܢܢ؟ ܗܠ ܐܝܡܢ ܒܬ ܡܬܢ ܕܫܡܢܝܘܬܐ ܓܘ ܠܒܝ؟ ܗܠ ܐܝܡܢ ܠܐ ܡܨܝܐ ܐܡܪܢ ܩܐ ܕܘ ܕܦܢܝ ܦܚܠ ܠܝ؟ ܐܢܐ ܘܐܢܬ ܐܚܘܢܘ̈ܬܐ ܝܘܚ، ܟܪܝܒܚ ܐܢܐ ܘܐܢܬ ܚܕ ܝܘܡܐ ܪܫ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܒܬ ܣܙܓܪܚ ܚܕ ܡܢܕܝ ܡܢ ܚܕܕܐ. ܐܢ ܗܘ ܐܢܫܐ ܐܡܪܗ ܩܐ ܕܝܘܟ ܚܘܫ، ܦܬܘܟ ܠܐ ܒܥܝܢ ܚܙܢܗ، ܐܢܬ ܛܘܒܐ ܐܠܘܟ. ܛܘܒܐ ܐܠܘܟ. ܣܒܒ ܐܢܬ ܘܐܓܒܘܬܘܟ ܐܝܟ ܟܪܣܛܝܢܐ ܩܡ ܡܫܝܚܐ ܩܡ ܥܒܕܬ ܠܗ. ܐܝܢܐ ܘܝ ܠܕܘ ܕܝܠܗ ܒܩܘܠܘܟ ܕܠܐ ܩܒܠ ܠܫܠܡܐ ܕܝܘܟ، ܐܝܢܐ ܐܢ ܟܠܐ ܓܘ ܪܩܝܘܟ. ܐܢ ܟܠܐ ܓܘ ܪܩܝܘܟ. ܘܒܚܫܒܐ ܝܘܬ ܩܕ ܐܚܢܢ، ܐܢܝ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܡܫܝܚܐ ܩܐ ܕܝܢ، ܡܚܒܘܢ ܕܫܡܢܘܟܘܢ، ܥܒܘܕܘܢ ܨܦܝܘܬܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܕܠܝܛܝ ܠܘܟܘܢ، ܥܒܘܕܘܢ ܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܗܘ ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܕܐܬܢ ܐܢܐ ܒܩܪܢ ܠܗ ܩܐ ܓܢܝ، ܟܠܢ ܒܩܪܚ ܠܗ، ܒܣ ܡܘܕܝ ܒܘܬ كرامة ܕܝܝ؟ ܡܘܕܝ ܒܘܬ dignity ܕܝܝ؟ ܡܘܕܝ ܒܘܬ ܕܝܝ ܐܢܐ ܚܕ ܒܪܢܫܐ؟ ܕܐܟܝ ܡܨܠܝܢ ܓܢܝ؟ ܕܐܟܝ ܐܬܢ ܐܡܪܢ ܩܐ ܕܘ ܕܝܠܗ ܒܪܩܘܒܠܝ ܦܚܠܬܐ؟ ܣܒܒ ܐܢܐ ܒܚܫܒܐ ܝܘܢ ܐܡܪܝ ܦܚܠܬܐ، ܐܢܐ ܡܟܘܦܐ ܝܘܢ ܓܢܝ. ܠܐ. ܐܢܫܐ ܗܘܢܢܐ، ܐܢܫܐ ܥܩܠܕܪ، ܚܟܝܡܐ، ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܝܠܗ wise، ܠܐ ܚܫܒܝܬܘܢ ܐܝܡܢ ܛܠܒ ܦܚܠܬܐ ܝܠܗ ܡܟܘܦܐ ܓܢܗ، ܝܠܗ ܓܢܒܪܐ. ܝܠܗ ܪܒܐ ܚܝܠܢܐ ܗܘ ܐܢܫܐ ܕܛܠܒ ܦܚܠܬܐ. ܐܝܢܐ ܗܘ ܐܢܫܐ ܕܠܐ ܡܨܐ ܛܠܒ ܦܚܠܬܐ ܝܠܗ ܪܒܐ weak، ܝܠܗ ܪܒܐ ܙܒܘܢ. ܝܠܗ ܪܒܐ ܙܒܘܢ. ܕܟܘܪܘܢ ܡܫܝܚܐ. ܐܚܢܢ ܠܐ ܒܩܪܝܐ ܓܢܢ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ؟ ܕܟܘܪܘܢ ܡܫܝܚܐ. ܐܝ ܐܚܢܢ ܕܝܘܚ ܡܗܘܡܢ̈ܐ ܒܝܗ، ܡܘܕܝ ܥܒܕ ܠܗܘܢ ܒܝܗ؟ ܗܘܝ ܡܢܕܝ، ܡܚܝܘܗ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ، ܒܙܡܪܐ ܓܘ ܐܝܕܗ، ܘܪܘܩܐ ܓܘ ܦܬܗ. ܪܩ ܠܗܘܢ ܓܘ ܦܬܗ، ܟܕ ܝܠܗ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ. ܐܝܢܐ ܐܢܝ ܠܐ ܗܘܘ ܒܝܕܥܝܐ ܩܕ ܐܠܗܐ ܝܠܗ. ܪܩ ܠܗܘܢ ܓܘ ܦܬܗ. ܘܐܢ ܪܘܩܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܒܨܠܝܐ ܡܢ ܦܬܐ ܕܡܪܢ. ܡܘ ܐܡܝܪܗ؟ ܒܒܝ ܦܚܠ، ܣܒܒ ܠܐ ܝܢܐ ܒܝܕܥܝܐ ܡܘܕܝ ܒܥܒܕܐ. ܡܨܢ ܐܢܐ ܘܐܚܬܘܢ ܐܡܪܚ ܚܕ ܩܐ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ ܒܒܝ ܦܚܠ ܣܒܒ ܠܐ ܝܢܐ ܒܝܕܥܝܐ ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܒܥܒܕܐ؟ ܐܫܥܝܐ ܢܒܝܐ، ܐܝܡܢ ܕܝܠܗ ܒܟܬܒܐ 700 ܫܢ̈ܐ ܡܢ ܩܕܡ ܐܬܝܬܐ ܕܡܪܢ، ܒܘܬ ܓܘܢܓܪ̈ܐ ܕܡܫܝܚܐ ܒܬ ܩܒܠ ܠܗܘܢ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܐܢܐ ܚܨܝ ܝܗܒ ܠܝ ܩܐ ܕܐܢܝ ܕܝܗܘܘ ܡܚܝܐ. ܐܝܡܢ ܕܝܗܘܐ ܡܫܝܚܐ ܒܚܝܐ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ، ܕܟܘܪܘܢ ܒܩܡܟܝܐ ܩܡ ܡܚܝ ܠܗ. ܐܡܝܪܗ ܚܨܝ ܩܡ ܝܗܒܢ ܠܗ ܩܐ ܕܐܢܝ ܕܝܢܐ ܡܚܝܐ، ܝܥܢܝ ܕܝܢܐ ܡܚܝܐ ܒܩܡܟܝܐ. ܘܦܬܝ ܝܗܒ ܠܝ ܩܐ ܕܐܢܝ ܕܕܩܢܝ ܒܓܪܫܐ ܗܘܘ. ܘܫܒܘܩ ܡܢ ܪ̈ܘܩܐ ܘܨܘܥܪ̈ܝܬܐ ܩܕ ܩܡ ܐܡܪܝ ܠܝ. ܫܒܘܩ ܡܢ ܪ̈ܘܩܐ ܘܨܘܥܪ̈ܝܬܐ ܩܡ ܐܡܪܝ ܠܝ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܕܐܡܝܪܗ ܩܐ ܕܝܢ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܓܘ ܥܒܪ̈ܝܐ، عبرانيين، Hebrews، ܩܦܠܐܘܢ 12 ܘܓܪܓܐ 2. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܓܫܩܘܢ، ܓܫܩܘܢ ܒܝܫܘܥ، ܪܫܐ ܘܡܟܡܠܢܐ ܕܗܝܡܢܘܬܐ. ܪܫܐ ܘܡܟܡܠܢܐ، ܣܒܒ ܒܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ fulfillment، تكملة ܕܟܠܗ ܟܪܣܛܝܢܘܬܐ. ܚܕ ܐܢܫܐ ܠܝܬܢ ܗܘܝܐ ܘܠܐ ܗܘܐ ܩܕ ܚܕ ܝܘܡܐ ܦܫܛ ܐܝܕܗ ܘܚܣ ܠܗ ܓܘ ܦܬܐ ܕܡܪܢ، ܐܡܪ ܩܐ ܕܝܗ: ܐܢܬ ܐܡܪܘܟ ܡܚܒܘܢ، ܐܝܢܐ ܒܓܢܘܟ ܝܣܢܝܬ ܗܘܐ. ܠܝܬܢ ܚܕ ܒܪܢܫܐ ܘܠܝܬܢ ܚܕ ܐܢܫܐ ܐܬܝܐ ܝܠܗ ܘܒܬ ܐܬܐ ܩܕ ܦܫܛ ܠܗ ܐܝܕܗ ܓܘ ܦܬܐ ܕܡܪܢ، ܐܗܐ ܗܡܙܡܢ ܐܡܪ ܠܗ. ܣܒܒ ܡܪܢ ܡܘܚܒ ܠܗ، ܡܪܢ ܒܟܐ ܠܗ، ܡܪܢ ܡܘܩܡ ܠܗ ܡܝ̈ܬܐ، ܡܪܢ ܦܘܚܠ ܠܗ. ܐܘܦ ܣܢܝܢ̈ܐ، ܐܘܦ ܣܢܝܢ̈ܐ ܦܘܚܠ ܠܗ. ܐܘܦ ܩܐ ܫܡܥܘܢ ܟܐܦܐ ܩܡ ܣܪܘ ܠܗ، ܒܡܘܡܬܐ ܩܡ ܣܪܘ ܠܗ. ܐܢܐ ܠܐ ܝܕܥܢ ܐܢܫܐ. ܫܡܥܘܢ ܬܠܬ ܓܗ̈ܐ ܩܡ ܦܚܠ ܠܗ. So ܡܢܝ ܝܠܗ؟ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܓܫܩܘܢ ܒܝܫܘܥ، ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܓܫܩܘܢ ܒܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܪܫܐ ܘܡܟܡܠܢܐ ܕܗܝܡܢܘܬܐ. ܗܘ ܒܘܬ ܚܕܘܬܐ ܕܡܘܬܒܬܐ ܝܗܘܐ ܩܡ ܕܝܗ ܩܘܒܠ ܠܗ ܙܩܝܦܐ. ܡܘܕܝ؟ ܡܢ ܓܒܐ ܕܗܘ ܣܪܘܪ ܕܦܝܫܐ ܝܗܘܐ ܡܘܬܒܐ ܩܐ ܕܝܗ، ܐܬܝܐ ܝܗܘܐ ܚܕ ܒܪܢܫܐ ܩܕ ܒܪܝܐ ܘܐܡܪܐ ܩܘܒܠ ܠܗ ܙܩܝܦܐ. ܘܡܘܣܠܝ ܠܗ ܢܟܦܬܐ، ܘܬܒ ܠܗ ܡܢ ܝܡܝܢܐ ܕܬܪܘܢܘܣ ܕܐܠܗܐ، ܘܬܒ ܠܗ ܡܢ ܝܡܝܢܐ ܕܬܪܘܢܘܣ ܕܐܠܗܐ. So ܩܕ ܚܬܡܢ ܗܡܙܡܬܝ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܒܬ ܐܡܪܢ كرامة ܕܝܘܟ ܘكرامة ܕܝܝ ܘكرامة ܕܝܟ، dignity، ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܚܙܚ ܠܗ ܓܢܢ ܫܘܗܪ̈ܢܐ، ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ. ܐܢܫܐ ܟܪܣܛܝܢܐ ܠܝܬ ܠܗ كرامة. ܝܕܥܝܬܘܢ كرامة ܕܚܕ ܟܪܣܛܝܢܐ، dignity ܕܚܕ ܟܪܣܛܝܢܐ، ܝܕܥܝܬܘܢ ܓܘ ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܝܠܗ ܓܘ ܛܥܘܢܝܬ̈ܐ ܕܝܗ، ܓܘ ܦܐܪܐ ܕܝܗ، ܓܘ أفعال ܕܝܗ. ܐܢ ܐܢܬ ܝܘܬ ܘܐܢܬ ܝܘܬ ܘܐܢܐ ܝܘܚ ܡܓܕ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ، ܛܥܘܢܝܬ̈ܐ ܕܝܢ ܝܢܐ ܡܚܙܝܐ ܩܕ ܐܚܢܢ ܡܘܕܝ ܝܘܚ. ܛܥܘܢܝܬ̈ܐ ܕܝܢ، fruits ܕܝܢ، أثمار ܕܝܢ ܝܢܐ ܡܚܙܝܐ ܐܚܢܢ ܡܘܕܝ ܝܘܚ. ܩܡ ܚܬܡ ܠܗ ܡܪܢ ܒܚܕ ܓܪܓܐ ܪܒܐ ܡܥܓܒܢܐ ܐܕܝܘܡ. ܟܠܗ ܢܡܪܝ ܡܝܪܐ ܝܠܗ، ܟܠܗ ܛܘܒܐ ܘܘܝ ܩܡ ܐܡܪ، ܘܚܪܬܐ ܓܘ ܦܪܩܬܐ ܡܘ ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܕܝܝ ܘܩܐ ܕܝܘܟ؟ ܐܡܝܪܗ لماذا؟ ܐܘܐ ܚܒܪܐ ܩܪܚ ܠܗ، ܐܝܢܐ ܠܐ ܛܒܩܚ ܠܗ. Why؟ ܒEnglish. ܩܡܘܕܝ ܒܩܪܝܐ ܝܬܘܢ، ܒܐܡܪܐ ܝܬܘܢ ܩܐ ܕܝܝ ܡܪܝ ܡܪܝ، يا رب يا رب، my Lord my Lord، ܐܝܢܐ ܡܢܕܝ ܕܐܢܐ ܒܐܡܪܐ ܝܘܢ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܐܚܬܘܢ ܠܐ ܝܬܘܢ ܒܥܒܕܐ؟ So ܚܬܡܬܐ ܕܗܡܙܡܬܝ ܐܝܐ ܝܠܗ. ܐܢ ܟܠܗ ܕܒܚ̈ܐ ܥܒܕܚ ܠܗܘܢ، ܐܝܟ ܐܕܝܘܡ، ܐܕܝܘܡ ܐܫܥܝܐ ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܕܝܢ ܓܘ ܩܦܠܐܘܢ ܩܕܡܝܐ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܒܒܚܘܪܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܒܣܡܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܐܢܐ ܓܢܝ ܠܐ ܝܠܗ ܒܣܡܝ. ܒܕܒܚ̈ܐ ܕܥܒܕܝܬܘܢ ܐܠܗܘܢ، ܐܢܐ ܓܢܝ ܠܐ ܝܠܗ ܒܣܡܝ ܒܝܘܟܘܢ. ܒܬ ܐܬܝܬܘܢ ܒܬ ܨܠܝܬܘܢ، ܦܬܝ ܒܬ ܦܪܬܠܢܗ ܐܠܘܟܘܢ. ܟܡܐ ܡܙܕܝܢܬܐ ܝܠܗ ܐܝܡܢ ܕܐܬܝ ܨܠܬ ܘܐܠܗܐ ܒܠܘܟ ܦܪܬܠ ܠܗ ܦܬܐ ܐܚܪܬܐ، ܠܐ ܫܡܥ ܠܗ ܨܠܘܬܐ ܕܝܘܟ، ܘܠܐ ܫܡܥ ܠܗ ܨܠܘܬܐ ܕܝܟ، ܘܠܐ ܨܠܘܬܐ ܕܝܝ. ܣܒܒ ܡܘܟܪܒ ܠܢ ܠܐܠܗܐ، ܒܥܒܕܐ ܕܝܢ ܡܟܪܘܒܐ ܝܘܚ ܩܐ ܐܠܗܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܡܫܝܚܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܩܡܘܕܝ ܒܩܪܝܐ ܝܬܘܢ ܡܪܝ ܡܪܝ، ܐܝܢܐ ܡܢܕܝ ܕܒܐܡܪܐ ܝܘܢ ܐܠܘܟܘܢ ܠܐ ܝܬܘܢ ܒܥܒܕܐ؟ ܒܐܡܪܐ ܝܘܚ ܡܫܝܚܐ ܝܕܥܚ ܠܗ ܐܚܢܢ، ܐܚܢܢ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ ܝܘܚ، ܒܫܩܠܚ ܫܘܗܪܐ ܐܬܘܪܝܐ ܝܘܢ ܩܕܡܝܐ، ܒܬ ܐܢܐ ܐܡܝܪܢ ܠܐ ܝܗܘܐ ܐܬܘܪܝܐ ܩܕܡܝܐ ܕܝܢܐ ܛܘܒܐ ܕܟܪܣܛܝܢܘܬܐ. ܥܕܬܐ ܫܘܪܝܬܐ ܝܠܗ ܓܘ ܐܘܪܫܠܡ، ܚܪܬܐ ܦܪܝܣܬܐ ܝܠܗ ܩܐ ܡܠܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܝܫܩܠܚ ܫܘܗܪܐ ܡܫܒܕܢܐ ܡܢ ܐܝܢܐ ܡܘܕܝ ܝܘܚ ܒܥܒܕܐ؟ ܡܘܕܝ ܝܘܚ ܒܥܒܕܐ؟ ܟܪܣܛܝܢܘܬܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܡܠܘܦܐ ܩܐ ܕܝܢ؟ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܥܒܕܐ ܩܐ ܕܝܢ؟ ܡܘܕܝ ܐܚܢܢ ܒܥܒܕܐ ܝܘܚ؟ ܡܘܕܝ ܝܢܐ أفعال ܕܝܢ ܡܘܚܒ̈ܝ؟ ܐܢܐ ܘܩܕܡܝܐ، ܚܪܬܐ ܟܠ ܕܒܫܡܥܐ ܝܠܗ. ܕܝܠܗ ܡܫܝܚܐ ܐܡܝܪܗ، ܐܢ ܡܚܒܝܬܘܢ ܠܝ ܦܘܩܕܢ̈ܝ ܛܘܪܘܢ. ܐܢ ܡܚܒܝܬܘܢ ܠܝ ܦܘܩܕܢ̈ܝ ܛܘܪܘܢ. ܐܝ ܝܠܗ ܢܛܪܬܐ ܕܦܘܩܕܢܐ، ܗܢܐ ܘܕܝܢ ܝܠܗ ܐܘ ܡܢܕܝ ܕܡܫܝܚܐ ܩܡ ܡܠܦ ܠܗ ܡܘܚܒ̈ܝ ܩܕ ܥܒܕܚ ܠܗ. ܓܢܢ ܠܐ ܡܨܚ، ܐܝܢܐ ܒܪܘܚܐ ܕܐܠܗܐ ܟܠ ܡܢܕܝ ܡܨܚ ܥܒܕܚ. ܐܝܡܢ ܪܘܚܐ ܕܐܠܗܐ ܒܝܢ ܝܠܗ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܐܚܢܢ ܡܨܚ ܥܒܕܚ. ܐܠܗܐ ܗܝܪ ܠܢ ܟܠܢ ܕܡܟܡܠܚ ܡܢ ܡܫܝܚܐ ܩܡ ܡܠܦ ܠܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܘܡܢܝܚ ܠܗ ܥܢܝܕ̈ܐ ܕܐܕܝܘܡ ܕܟܝܪ ܠܢ ܒܐܪܙܐ ܐܠܗܝܐ.